चलो रे, आज अंताक्षरी खेलेंगे रे बालको। बालक कौन ते कह रहो रे? सारे, होश ते बोलिए, नहीं ये घूंसा है, मैं नक्की चलवाए दूंगो। चलो, चलो, शुरू करो। मैं कत्तूं। का कर रहो सारे तू? अरे वो करनो है। अरे वो गीत सो गावत हैं, चालू करवे ते पहले। हाँ, मैं गा रहो हूँ, मैं गा रहो हूँ, तू औंध राख। तू का हमारे लिए कोई लेफ्टिनेंट है रे? मैं गाऊंगो भाई। ईनू, बीनू, सीनू, रुकमपाल की छोरी को नाम है टीनू। का रे, जि का है? जाय ना मानें, हम नहीं मानेंगे। मानो, जा सारे। चोर को है। ये सारो कारे से मौं को। कारो सो कौन ते कह रहो रे तू? अरे, तो ते कह रहो हूँ, का कर लेगो रे? तो जैसे निरे तीतर उड़ाए दए मैंने बिहारे में। अरे, शुरू करो। कितने गाऊं? म मच्छी ते गाय ले। ये मेरो राजा बड़ा मलूक रे, बाके हाथन में रुमाल, बाके हाथन में रुमाल।तारे ने कौन सो गाना गाओ है मलूक को? मैं काहे पे गाऊं? मलूक, ग पे गा, ग पे। अरे, नेक पढ़ो लिखो तो है कि नाय तू, के अंगूठा छाप है? हाँ? काय कूँ बोल रहो रे? अरे, अरे, तो का तू बाय अकेलो समझ रहो है रे, छोरे? तो तू का कर लेगो रे बाके संग में? सारे, तोऊए मारूं, बाऊए मारूं। एक छत्ते में गड़ेला सो फेंकूंगो नहीं। मलूका में क बाद में आवे, तो क पे गावेगो जि पीरुआ। कारे ने खाए लई रे, लंगुरिया में तो कारे ने खाए लई रे। काए हंस रहो है रे, का मिलेगो तोय? तेरो गानो बड़ो अच्छो लगो। सारे, मोय चिढ़ा रहो होएगो। ए नाई। कारे ने खाए लई रे, तो मैं गाऊं र पे। रायतो मत डार, दही खट्टो है। अरे सिर्रिया, नों ना है, नों है, मसालो मत डार, दही खट्टो है। तो मेरी मर्जी, मैं तो नों ही बोलूंगो। रायतो मत डार, दही खट्टो है। तू का कर लेगो रे? ऐसे ही गाऊंगो मैं तो। तू गा रे पीरिया, तू गा। अरे टरकत टरकत जाए मेरो कलुआ, अरे मेरे मनुआ, टरकत टरकत जाए मेरो कलुआ। तू मोय चिढ़ा रहो रे, अरे पीरिया। ए ना है, मैं का चोदू फोदू थोड़े हूँ, तू तो लंगोटिया है अपनो, तो ते ना कह रहो मैं, भगवानी ले। जि तो गानो ही ना है। ए चुप रे, ना हुआ, ना हुआ बाने। ना हुआ, चुप रे। मैं कलुआ को नाम आवे तासूं। हाँ, हाँ, चुप रे, चुप रे, मजा ले। मैं तो जाए रहो, बेइज्जती करते हैं मेरी, अब नहीं कबऊ आऊंगो, जाए रहो मैं तो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो, अब अगली वीडियो फिर कबऊ।